Sí. Ahora que llegamos a la parte complicada.